Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд төглҗәхнь Җин Светлана. Элстд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин һардврт Хальмгт коррупц сөрлһнә көдлмш дегцүллһнә комиссин дарани биш сүүр давв. Энүнд таңһчин күцәгч органмудт һардачин цол дааҗах бәәх улсин цуг орулсн зәңгиг шалһлһна сурвр хәләгдв. 2021-гч, 2024-гч җилмүдин келн-улсин коррупц сөрлһнә зура күцәлһнә социальн чинртә то икдүлҗ, коррупц сөрлһнә халхар таңһчин нормативн актын төсвсин коррупц сөрлһнә шинҗллт, коммерческ биш организацмудын бүртклһ давулһн болв. Дәкәд болхла номин болн экспертн негдлтсин элчнрин орлцлт кергтә болҗана. Иим көдлмшиг Басан Бадьминович Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульла хамдан давулх арһ хәәх шиидвр авгдв. 2023-гч җилин һаха сарин нег шинәс авн цуг школмудын 10-гч классмудын сурһульчнр коррупц сөрлһнә ухан-тоолвр делгрүллһнә зураһар сурһуль дасчана. 50 багшнр коррупц сөрлһнә зураһар таңһчин ик сурһульд белдврин курст орлцв. Эврә таласн региона эрдм-сурһулин болн номин министерств зургудын марһа давулна. Коррупц сөрлһнә таңһчин олимпиадт 2023-гч җилин чилгчәр 200 һар сурһульчнр орлцв. Целинн района прокуратур хаалһин җисәнә әәмшг уга бәәдлин туст 80 һар эндү илдкв. Зарһур хаалһиг некврлә ирлцүлх эрлһ орулгдв. Цол бәрҗәх улсин хайгар 30 һар илдкҗәх цаасн орв. Административн болн зөвин дааврла 20 һар цол бәрҗәх улс харһв. Хальмгин арһлачнр бизнес, технологин болн социальн халхс делгрүллһнә төсвс болн седвәрмүд орулҗ, бийиннь тускар зәңглҗ чадҗана. Шин цагин чинртә седвәрмүд давсн форумд бизнесин элчнрлә харһлт давв. Давсн җил арһлачнрин белдсн төсвс 500 чинртә седвәрмүдин тоод орсмн. Эн җил болхла бас кесг арвн төсвс орв. Түрүләд 1000 седвәрмүд шүүҗ авгдна. Энүнәс сән гисн 10 седвәрмүд орн-нутгин президентд үзүлгднә. Эн 10-на тоод орсн төсвсин түүрвәчнр төсвән Росконгрессин көрңгин дөңгәр күцәҗ чадҗана. Дәкәд болхла давсн форумин йовудт «Знай наших» Әрәсән брендин марһана тускар келгдв. Дәкәд болхла эрлһс бичҗ орулдг дасв, кейсмүд болн йилһлтин тускар келгдв. Форумин дииләчнр түмшлтәс дөң авч, медиин болн төсвин салу нөкд авч, седвәр болһна экспертн залһмҗ болн төсвин онц дөң авхмн. 2023-гч җил зурһан арһлачнрт субсидин янзар онц кергт олзлх дөң балһсна хазнас илгәгдв. Давсн җил хотл балһсна администрацд балһсна арһлачнрт Элстин хазнас һарсн һару даах эрлһс шүүҗ авх сурврмудар сүүр давв. Субсидь илгәҗ өглһнә ашнь балһсна баһ болн дунд бизнесин субъектмүдт давулҗах үүлдврин халхар производствин шинрүллһн, бүрдәгдсн көдлмшин орм икдүллһн болн шин көдлмшин орм бүрдәлһн болҗана. Элст балһсна администрацин ахлачин дарук Юлия Алакшанован келсәр, 2024-гч болн дарани 2026-гч җилмүдт 10 сай арслң мөңгн илгәгдв. Дәкәд болхла орулҗ авчах эрлһсин то болн зокалмуд сольгдв. Эдн невчк амр болв. Арһлач Дорджи Булхуков давсн җил мөңгнә дөң авсмн. Хотл балһсна администрацин нилчәр баһ наста арһлач шин оборудовань хулдҗ авад, немр көдлмшин орм бүрдәв. Булхуков хальмг мах болн чаңдг белн хот кеҗ, Әрәсән регионмудт өөдән чинртә экологическ цевр эдл-уш хулдна. Авсн дөңгин ашар кеҗәх эдл-ушин аһу кесг холванд өсв. Көдлмшин шин орм һарч ирв, эдл-уш хулдҗах һазрин то икдв. Хальмгт сойлын седвәрмүд дөңнлһнә президентин көрңгин нилчәр «Бичкдүдин дуд» төсв эклв. Эн бичкдүдин хальмг дуудын зургта хураңһу, халх болһнд QR-код бәәнә. Энүгәр энд бәәх ду соңсҗ болҗана. Төсвин седвәрчнр хальмг эстрадын орлцата концерт райодар давулхиг бас зуралгдҗана. Эн дегтр школын болн школд орад уга бичкдүдт, бичкдүдин көгҗмин учрежденьст, немр сурһулин көгҗмин школмудт нерәдгдҗәнә. Ойрат Аренад 2012-гч, 2013-гч җилмүдт төрсн үйин наста көвүд дунд «Уралан» олимпийск резервин футболын спортивн школ бүрдәд 55 җил болсн өөнән нерәдгдсн марһан мини-футболар давв. Энүнд орлцхар Ставропольск краяс болн Ростовск областяс команд ирв. Ут тоодан дөрлдәнд нәәмн команд орлцв. Аштнь мана таңһчин «Уралан» болн ставропольск «Вектор» командс һарв. Гиичнр эн марһана дииләчнр болв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, эн марһан школын өөнд нерәдгдҗ зуралгдсн керг-үүлдврмүдин негнь болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.